ໃນຕອນບ່າຍວັນທີ 14 ພຶດສະພາ 2026 ນີ້, ອົງການພັດທະນາຕົວເມືອງປາກຊັນ ຮ່ວມກັບໂຄງການປາກຊັນມື້ລະຖົງ ໄດ້ຈັດກິດຈະກຳອະນາໄມລວມ ຢູ່ໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນ ສີທ່ານາໄຊ ເມືອງປາກຊັນ ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ໂດຍການຮ່ວມຕິດຕາມຂອງທ່ານນາງ ເຂັນໝັ້ນ ລໍມະນີ ຮອງປະທານຜູ້ປະຈຳການອົງການພັດທະນາ ແລະ ບໍລິຫານຕົວເມືອງປາກຊັນ, ທ່ານ ຄອນສະຫວັນ ສອນຄຳໄຊ ປະທານບໍລິສັດ BM ການຄ້າຂາອອກຂາເຂົ້າ ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ພ້ອມດ້ວຍຄູອາຈານ ແລະ ນ້ອງນັກຮຽນເຂົ້າຮ່ວມ. ໂອກາດນີ້ ທ່ານ ວັນ ສີທະນູສິນ ຫົວໜ້າໂຄງການປາກຊັນມື້ລະຖົງ ໄດ້ກ່າວຈຸດປະສົງໃນການຈັດກິດຈະກຳໃນຄັ້ງນີ້ ກໍເພື່ອເປັນການປູກຈິດສຳນຶກ ຮັກສາຄວາມສະອາດໃຫ້ແກ່ຄົນພາຍໃນເມືອງປາກຊັນຢ່າງເປັນຮູບປະທຳ ແລະ ຍືນຍົງ ເພື່ອຟື້ນຟູສະພາບສິ່ງແວດລ້ອມ. ດັ່ງນັ້ນ, ອົງການພັດທະນາ ແລະ ບໍລິຫານຕົວເມືອງປາກຊັນ ຈຶ່ງໄດ້ຮ່ວມກັບໂຄງການປາກຊັນມື້ລະຖົງ ຈັດກິດຈະກຳກຳຈັດຂີ້ເຫຍື້ອຢູ່ໂຮງຮຽນ ມສ ສີທ່ານາໄຊ ນີ້ຂຶ້ນ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ສະຖານທີ່ຂອງເດີ່ນໂຮງຮຽນມີຄວາມສະອາດງາມຕາ, ເພື່ອສ້າງສູນການຮຽນຮູ້ດ້ານການຈັດຂີ້ເຫຍື້ອ, ໃຫ້ຄວາມຮູ້ ແລະ ຝຶກປະຕິບັດການແຍກຂີ້ເຫຍື້ອທີ່ຖືກຕ້ອງໃຫ້ແກ່ເຍົາວະຊົນ ແລະ ປະຊາຊົນ, ບໍ່ໃຫ້ຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອຊະຊາຍ, ຮັກສາຄວາມສະອາດ ແລະ ມີຄວາມຮັບຜິດຊອບ, ເຮັດໃຫ້ບ້ານເມືອງຂອງພວກເຮົາມີຄວາມສະອາດງາມຕາ, ເປັນຄົນແບບຢ່າງ, ເປັນຄອບຄົວແບບຢ່າງ, ເປັນໂຮງຮຽນແບບຢ່າງ, ຕະຫຼອດຮອດເປັນເມືອງແບບຢ່າງ ແລະ ສ້າງເຄືອຂ່າຍອາສາສະໝັກທຸກເພດທຸກໄວ. ເຊິ່ງວິໄສທັດໂຄງການເມືອງປາກຊັນ ເປັນເມືອງຕົ້ນແບບແຫ່ງຄວາມສະອາດງາມຕາ ທີ່ຂັບເຄື່ອນດ້ວຍພະລັງອາສາສະໝັກຂອງໄວໜຸ່ມເມືອງປາກຊັນ. 5 ປີຂ້າງໜ້າ, ໃນປີ 2031, ປາກຊັນຈະກາຍເປັນຊຸມຊົນປອດຂີ້ເຫຍື້ອ. ທຸກຄົວເຮືອນຮູ້ຈັກ ແລະ ເຂົ້າໃຈໃນການປະຕິບັດການແຍກຂີ້ເຫຍື້ອ 100%. ຂີ້ເຫຍື້ອຈະຖືກຈັດການຕັ້ງແຕ່ທາງ, ບໍ່ມີການຖິ້ມລົງພື້ນ ຫຼື ແຄມທາງ. ພື້ນທີ່ຈະສະອາດຂຶ້ນ, ຂີ້ເຫຍື້ອຕາມແຄມທາງ, ແຄມນ້ຳຈະຫຼຸດລົງ, ເຮັດໃຫ້ທິວທັດທຳມະຊາດສວຍງາມ, ບ້ານເມືອງເປັນຕາໜ້າຢູ່, ໜ້າທ່ອງທ່ຽວ ແລະ ຫຼຸດຜ່ອນມົນລະພິດທາງນ້ຳທາງດິນ. ຂີ້ເຫຍື້ອຈະບໍ່ລົງສູ່ແມ່ນ້ຳ, ນ້ຳຈະສະອາດຂຶ້ນ, ສັດນ້ຳມີຄວາມປອດໄພ, ຫຼຸດຜ່ອນການເພາະພັນເຊື້ອໂລກ, ຫຼຸດຜ່ອນແຫຼ່ງເພາະພັນຍຸງລາຍ, ແມງວັນ ແລະ ຄົນໃນຊຸມຊົນມີສຸຂະພາບດີຂຶ້ນ. ພ້ອມນີ້ ທ່ານ ຄອນສະຫວັນ ສອນຄຳໄຊ ປະທານບໍລິສັດ BM ການຄ້າຂາອອກຂາເຂົ້າ ຈຳກັດຜູ້ດຽວ ໄດ້ມອບເງິນຊຸກຍູ້ນ້ອງໆເກັບຂີ້ເຫຍື້ອໂຄງການມື້ລະຖົງ ຈຳນວນ 3 ລ້ານກີບ, ຮັບໂດຍທ່ານ ວັນ ສີທະນູສິນ ຫົວໜ້າໂຄງການປາກຊັນມື້ລະຖົງ, ໂດຍຊ້ອງໜ້າຄູອາຈານ ແລະ ນ້ອງນັກຮຽນເຂົ້າຮ່ວມເປັນສັກຂີພິຍານ. ອ້າຍຄິດວ່າທຸກໆທ່ານ ຫຼື ທຸກໆນ້ອງໆທີ່ເປັນອະນາຄົດຂອງຊາດຕໍ່ໄປ ຈະບໍ່ຖິ້ມຂີ້ເຫຍື້ອຊະຊາຍ, ຈະຮັກສາສິ່ງແວດລ້ອມ, ຈະບໍ່ມັກງ່າຍ. ຖືວ່າຜູ້ໃດເຮັດໄປແລ້ວທີ່ຜ່ານມາ ກະຖືວ່າລືມໄປ. ຕໍ່ໄປນີ້ແຂວງບໍລິຄຳໄຊ ຫຼືວ່າເລີ່ມຈາກໂຮງຮຽນ, ຄັນວ່າບາງເທື່ອຂ້າພະເຈົ້າກະຊິເວົ້າກັບທາງພະແນກສຶກສາ ຫຼືວ່າອຳນວຍການໂຮງຮຽນຕ່າງໆ ແລະ ແຂ່ງກັນໂຮງຮຽນສວຍງາມ, ໂດຍສະເພາະເອົາແຄມເປນໂຕນີ້ ໂດຍສະເພາະຈະໃຫ້ ອພບຕ ທາງຮອງປະທານເພິ່ນເປັນຜູ້ກວດ ໂຮງຮຽນ ມສ ໃນທົ່ວເມືອງປາກຊັນ. ຖ້າໂຮງຮຽນໃດສະອາດ ກະຊິໄດ້ທຶນການສຶກສາອີກອັນໜຶ່ງ. ອ້າຍກະຄິດວ່າອ້າຍຈະສົ່ງເສີມອີກອັນໜຶ່ງແນວນັ້ນເນາະ.